Inh pinh tơ'blŏk pă minh 'măng. Luka chăl 2, bơ̆n hnhoi đơ̆ng trong 8 truh tơ trong 20. Bơ̆n pơih 'bôh, bơ̆n hnhoi hơdai, inh pinh đŏk. Jê̆ pơlei noh đei lu bơngai wei triu kral kơmăng wei lăng triu sư tơ bri. Minh 'nu linh jang Kră Yang năm tơ'bôh kơ lu sư. Tơdrong mơsêh mơyang pơchrang hơdah tăp dăr kơ lu sư. Lu sư hli tơtei. Linh jang 'lơ̆ng khan kơ lu sư: Iĕm 'nĕ kơ hli, yua kơ inh wă roi kơ iĕm tơdrong 'lơ̆ng, tơdrong mă đĭ đăng kon bơngai 'nă hal. Măng 'nâu tơ pơlei Đawit đe tơpŭ kơ minh 'nu 'Bok dŏng pơklaih, 'Bok Kră Yang Krist. Tơdrong 'nâu wă tơbăt kơ iĕm chă Sư. Iĕm gô 'bôh minh 'nu kon nge su khăn tơ'bĭch kơpal 'nhĕt kro lăm war rơmo. Klaih kơ noh lu sư 'bôh blư bla linh jang 'lơ̆ng lơ tơpă dơ̆ng hơdai păng lu buăl sư mă jur hơdrol. Lu sư hơri bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei thoi âu: Ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti, Sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă Sư lăp đon tơ ala teh âu. Đang kơ lu linh jang 'lơ̆ng hơri păng wih tơ plĕnh đơ̆ng lu sư, lu bơngai wei triu ei pơmat duă lu sư: Bĕ bơ̆n năm tơ pơlei Betlehem chă lăng tơdrong mă Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'nao roi kơ bơ̆n. Na lu sư kơdâu brŏk tơ pơlei Betlehem, lu sư chă na 'bôh Mari hăm Yôsep, păng 'bôh kon nge oei 'bĭch kơpal 'nhĕt kro. 'Bôh thoi noh bơih lu bơngai wei triu ră roi đêl tơdrong linh jang 'lơ̆ng tơbăt kơ lu sư gah kon nge noh. Lu đe wang hlĭch hlăch kơ kơtơ̆ng lu bơngai wei triu ră roi tơdrong noh. Mari 'blŏk hơdơ̆r tơdrong noh, klaih kơ noh tơchĕng lăm đon sư kơdih. Lu bơngai wei triu wih bơnê kơkuh kơ 'Bok Kei-Dei, yua kơ lu sư kơtơ̆ng hăm 'bôh tơdrong noh lei lăi thoi linh jang 'lơ̆ng đei khan kơ lu sư. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Pinh 'bok bơtho Ưư tŏk tơ anih bơtho tơ'bôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n pơih hơdai hăm inh nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm hla Luka chăl 2 trong 14. Bơ̆n đŏk hơdai minh 'măng, bĕ bơ̆n đŏk hơdai. Ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti. Sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă Sư lăp đon tơ ala teh âu. Pinh đăng bơ̆n oei. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tơ'ngla mă lăng tơdrong arih bơ̆n. Bơ̆n 'bôh tơ lăm pơgê hrôih 'nâu 'Bok Kei-Dei mă ăn bơ̆n jơhngơ̆m pran. 'Bok Kei-Dei mă chông nhăk bơ̆n pơra kơ hnam 'nâu, mă đei pơpôi băl, năm bơ̆t năp Kră Yang 'Bok Kei-Dei, mă ăn jơ kuh Sư lăm pơgê 'nâu, bơ̆n chơt hiôk bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. 'Bok Kei-Dei kư̆m chông nhăk ăn tơdrong akŭm lăm pơgê hrôih hei, pêng tŏ pơlei 'Bok Kei-Dei kư̆m wei lăng, 'Bok Kei-Dei tŭh pơnhiôk ăn tôm tơdrong, bơnê 'Bok Kei-Dei. Na jơ 'nâu kư̆m lei mơ̆n, bơnê 'Bok Kei-Dei đei chông nhăk bơ̆n đơ̆ng pơtơm blŭng a hei, na truh jơ 'nâu bơ̆n đei pơhrăm tơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Pinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm inh kơdih, hăm đăng bơ̆n, lăm nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'nâu, bơ̆n kơtơ̆ng mơ̆ng, bơ̆n yak năm pơm kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Pinh kuh bơngai bơ̆ jang, pinh kuh kơ đĭ đăng. Bơnê 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n truh kơ pơyan Nôel, mă khan tam truh ră mă bơ̆n 'bôh bơih tơdrong hrôp guăng, lăm hnam akŭm bơ̆n, dah tơ'ngoih kơ hnam akŭm. 'Nâu minh tơdrong tơ'bôh kơ jơhngơ̆m bơ̆n chơt hiôk, tơ'bôh jơhngơ̆m bơ̆n sơng iŏk tơdrong hiôk hian 'Bok Kei-Dei ăn kơ lu bơ̆n. Pinh pơi 'Bok Kei-Dei oei tơgŭm ăn rim 'nu kư̆m đei jơhngơ̆m chơt hiôk 'Bok Kei-Dei. Tơdrong bơ̆n 'blŏk hơdơ̆r Kră Yang lăm năm 2024 'nâu, pinh 'Bok Kei-Dei chông bơ̆n. Na jơ 'nâu bơnê 'Bok Kei-Dei, kiơ̆ kơ̆l 'bai lăm Tổng hội bơ̆n đei dan năm 'nâu, hiôk hian kơ teh đak. Lăm jơ akŭm, kư̆m đei 'bok bơtho tơgŭm bơ̆n, mă kơsơ̆ dah pơgê năr 25. Mă jơ 'nâu wă bơ̆n kư̆m pơhrăm hơdai dơ̆ng, tơ lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu, pinh 'Bok Kei-Dei kư̆m chông nhăk kơ bơ̆n. Bơnê 'Bok Kei-Dei kư̆m bơnê kơ bơngai đei đŏk kơ bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei đơ̆ng trong 8 truh trong 20, na trong tơm bơ̆n, trong 14 bơ̆n kư̆m đei kơmăy pơchrang, kư̆m đei hơtol tơ hơnăp bơ̆n, bơ̆n kư̆m 'bôh bơih, na pinh 'Bok Kei-Dei gŭm bơ̆n. Na jơ 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai pơma kơ tơdrong hiôk hian kơ teh đak. Bơnê 'Bok Kei-Dei, bơ̆n 'bôh lăm jơ phŭt 'nâu, lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih 'nâu, Yuăn krao khan bối cảnh jơ 'nâu, na đei khul bơngai wei triu, wei kral lăng triu sư tơ bri. Tơdrong mă 'Bok Kei-Dei 'mêm, 'Bok Kei-Dei mơnat ăn, bơ̆n 'bôh bơih, Kră Yang 'Bok Kei-Dei ưh kơ pơdê kơ bơngai ayơ lăm teh đak 'nâu. Lei tơdrong mă hiôk hian noh ưh kơ ăn kơ khul bơngai wei triu đĕch, kư̆m ưh kơ ăn bơngai Israel đĕch, dah ăn kơ wă khan ăn đĕch ayơ. 'Bôh lăng tơdrong mă Sư ăn noh ăn jơ̆p jang kơ kon bơngai teh đak 'nâu. Noh minh tơdrong apinh 'Bok Kei-Dei oei gŭm bơ̆n, tơdrong 'bôh lăm arih lăm teh đak dang ei. Lơ tơdrong mă hli tơrơ, pơmat tat, ơh sơngon, lơ lơ tơdrong dêh bơ̆n 'bôh mă bơ̆n oei tơ'bơ̆p dang ei. Mă lei apinh 'Bok Kei-Dei gŭm bơ̆n, mă bơ̆n đei tơdrong mă hiôk hian 'Bok Kei-Dei 'nâu, ban bơ̆n tơdrong mă đơ̆ng chơt hiôk tôm mah lăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei bơ̆n, na apinh 'Bok Kei-Dei gŭm bơ̆n. Na jơ 'nâu bơ̆n đei pơhrăm hơdai lăm pêng tơdrong, mă minh pơma kơ tơdrong hiôk hian wă khan thoi yơ. Mă 'bar, jơhngơ̆m bơ̆n thoi yơ hăm tơdrong hiôk hian. Mă pêng pơma kơ lơi yua đơ̆ng tơdrong hiôk hian. Tơdrong hiôk hian nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma mơ̆n lăm hla ar Yôhan. Chih tơdrong hiôk hian 'Bok Kei-Dei ăn ưh kơ thoi lăm teh đak 'nâu ăn. Lăm teh đak bơ̆n đei mơ̆n pơma khan, Yuăn krao khan hòa bình. Ăn tơdrong 'nâu tơdrong to, mă lei 'bôh ưh kơ sot jơnoi ôh. Kư̆m tơdrong 'noh kư̆m ưh ăn ban wă khan đĭ đăng teh đak ôh, teh đak ayơ đĕch. Bơ̆n 'bôh lăng tơdrong arih lăm teh đak dang ei ưh kơ hiôk hơđơ̆ng bơih. Teh đak 'nâu kư̆m blĕk, teh đak to kư̆m ơh. Đei tơdrong tơblah băl, đei tơdrong ưh kơ lăp đon băl, đei tơdrong tơhil băl, tơgar băl lơ tơdrong. Kư̆m đei bơngai pơdrơ̆ng, kư̆m đei bơngai chă đon trong khan wă ăn tơdrong khan hòa bình, wă kơ đei tơdrong nŭk nua, chơt hiôk, mă lei bơ̆n 'bôh lăm teh đak ưh kơ đei lơ yơ mă chơt hiôk. Lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma khan tơdrong mă hiôk hian 'Bok Kei-Dei ăn ưh kơ thoi lăm teh đak mă ăn. Noh wă tơdrong hiôk hian ling lang ưh kơ thoi lăm teh đak bơ̆n ôh. Na apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm ăn đĭ đăng bơ̆n, pơma kơ tơdrong mă hiôk hian mă hrăm mă minh 'nâu. Bơ̆n kư̆m ưh kơ băt mơ̆n, jơ phŭt 'noh lu bơngai wei triu sư hlôh thoi yơ. Yua bơ̆n 'bôh nơ̆r 'Bok chih khan kơplah linh jang 'Bok Kei-Dei khan lu sư noh, lu sư hli dêh. Yua kơ 'bôh tơdrong mă hlĭch chrơp noh hli dêh. Mă lei đei nơ̆r linh jang 'Bok Kei-Dei khan hloi, iĕm 'nĕ kơ hli. Lei na roi tơdrong mă tơdrong 'lơ̆ng, tơdrong mă 'nă hal. Tơdrong 'nă hal ban kơ rim 'nu bơngai. Lei na khul bơngai wei triu jơ 'noh sư hlôh thoi yơ lăm tơdrong mă hiôk hian. Kơdih kâu inh ưh kơ 'bôh băt. Yua kơ bơ̆n 'bôh tơdrong arih lu sư tai tŏh sơ̆ jing arih pơm kơ đĭch bơngai nai. Đơ̆ng noh dơ̆ng, lu bơngai wei triu 'nâu bơ̆n 'bôh tơdrong jang, tơdrong jang mă wei triu. Lei bơ̆n ưh băt mơ̆n wă khan sư wei triu ăn kơ bơngai bu. Triu kơdih kâu sư, dah sư jang thuê kơ bơngai nai, dah sư wei triu ăn khul bơngai mă 'bok soi. Yua kơ khul 'bok soi sư đei triu kơdih sư mơ̆n. Sư rong, sư bơwei, truh kơ năr phĕt noh, sư tĕch triu sư ăn kơ bơngai lui. Lei bơ̆n ưh 'bôh băt wă khan tơdrong sư bơwei noh thoi yơ, mă lei bơ̆n 'bôh tơdrong mă sư chang mĕng, rŏ pơma kơ hiôk hian noh sư hơpơi wă dêh. Mă bơ̆n tơ ei kư̆m lei mơ̆n tơdrong hiôk hian yua kơ bơ̆n arih lăm tơdrong pơmat tat. Arih lăm tơdrong Yuăn krao khan ưh đei tơdrong mĕng. Mă đei nơ̆r pơma kơ tơdrong hiôk hian, bŏ lăng jơhngơ̆m lu sư bơ̆n 'bôh minh pơ̆n hơyơ wă khan tơdrong hiôk hian 'nâu. Lei na tơdrong hiôk hian 'nâu thoi yơ 'nâu, inh pinh đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm hla ar Luka chăl 2, trong 10, trong 11. Kư̆m đei lơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih tơ nai mơ̆n, inh đŏk bơ̆n lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơ̆n đa pơhrăm 'nâu. Trong 10 pơma thoi âu: Linh jang 'lơ̆ng khan kơ lu sư: Iĕm 'nĕ kơ hli, yua kơ inh wă roi kơ iĕm tơdrong 'lơ̆ng, tơdrong mă đĭ đăng kon bơngai 'nă hal. Măng âu tơ pơlei Đawit đe tơpŭ kơ minh 'nu 'Bok dŏng pơklaih, 'Bok Kră Yang Krist. Noh mă kơ tơdrong hiôk hian. Lei na tơdrong hiôk hian noh ưh kơ ban bơ̆n ôm tơdrong, ban bơ̆n tơdrong chơt hiôk gah sĕch akar bơ̆n, ba lơ tơdrong mă bơ̆n 'maih wă ôh. Yua kơ tôm tơdrong noh noh ưh kơ sot jơnoi. Lei tơdrong mă hiôk hian nơ̆r linh jang 'Bok Kei-Dei khan 'nâu, noh tơdrong Kră Yang 'Bok Kei-Dei lăp đon, Kră Yang 'mêm bơ̆n, Kră Yang lăp đon ăn Kon, Kră Yang Krist jur teh đak 'nâu chu lôch kơ tơdrong yoch bơ̆n. Noh mă tơdrong hiôk hian. Noh ưh đei tơdrong hiôk hian mă đơ̆ng lăm teh đak ôh. Noh đơ̆ng Kră Yang 'Bok Kei-Dei ăn. Bơ̆n bơngai yoch trŏ 'Bok Kei-Dei phak bơ̆n. Tơdrong 'Bok Kei-Dei 'mêm bơ̆n ưh kĕ yua kơ kăn đu lơi wă bơnê, kư̆m yua kơ đu lơi wă roi tơdrong 'Bok Kei-Dei 'mêm bơ̆n. Noh Sư ăn Kon Kră Yang Krist jur teh đak 'nâu. Chu lôch tơdrong yoch lu bơ̆n. Hoei bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Lei bơ̆n 'bôh la âu tơdrong mă 'nao 'lơ̆ng 'nâu, kiơ̆ kơ nơ̆r 'nâu chih khan noh tơdrong 'lơ̆ng. Ưh kơ tơdrong kơnê̆ ôh, wă tơdrong, ban tơdrong mă chơt hiôk noh, lei noh 'bôh liơ dơ̆ng, tơdrong 'nă hal. Tơdrong 'nă hal. Ưh kơ drô̆ lu sư chơ̆, ban đĭ đăng bơngai teh đak. Tơdrong hiôk hian bơ̆n pơma pơpôi wă khan tơdrong mă Kră Yang Krist 'mêm lu bơ̆n, chu lôch tang tơdrong yoch bơ̆n. Noh bơ̆n bơnê Ƀok Kei-Dei, noh pơma tơdrong mă hiôk hian ei. Mă ƀar la âu, bơ̆n pơhrăm hơdai noh, jơhngơ̆m bơ̆n thoi yơ, những cái thái độ bơ̆n hăm tơdrong mă hiôk hian ei. Gah Kră Yang Ƀok Kei-Dei sư pơm keh bơih, sư 'mêm bơ̆n, wă khan sư ăn tơdrong hiôk hian, tơpă mă đăl wă khan sư ăn Kră Yang Krist jur teh đak 'nâu, huai iŏk tơdrong yoch bơ̆n. Noh wă khan gah Kră Yang Ƀok Kei-Dei sư ăn, sư keh, sư đang bơih. Na lu bơ̆n thoi yơ hăm tơdrong mă hiôk hian ei? Lei bơ̆n đei pơhrăm iŏk ƀar tŏ kơmil. Mă minh bơ̆n ƀôh la âu tơ khul bơngai wei triu, mă ƀar lu pơtao đơ̆ng gah lĕch, kiơ̆ lăm hla ar Mathêu đei chih lăm chăl 2, trong 1 truh trong 12. Noh bơ̆n kăl kơ pơhrăm hơdai đĭ đih hăm đăng bơ̆n. Gah Ƀok Kei-Dei sư pơm bơih, sư keh, sư đang bơih. Lu bơ̆n thoi yơ hăm tơdrong hiôk hian? Bơnê Ƀok Kei-Dei, inh ƀôh nơ̆r bơ̆n hnam đei chih thoi âu, khul bơngai wei triu noh. Chih thoi âu, sư khan: Bĕ bơ̆n. Nơ̆r noh nơ̆r mă hiơ̆k tơtăm. Nơ̆r noh mă nơ̆r pơm jang. Nơ̆r noh wă khan ưh kơ hiơ̆ ôh. Bĕ bơ̆n. Ƀôh lăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei chih la âu. Kơplah mă linh jang Ƀok Kei-Dei hơri đang bơih, tŏk tơ plĕnh. Yua kơ tơdrong juăt khul bơngai Israel, hnam noh yơ mă đei hơ'yơch noh, đei Yuăn khan năm chúc mừng noh, đei tơdrong hơri. Lei jơ phŭt noh, ưh đei kon bơngai bơ̆n hơri ang Ƀok Kei-Dei. Wă khan ưh đei hơri, Yuăn krao chúc mừng, mă lei đei linh jang Ƀok Kei-Dei tang măt. Na, bơnê Ƀok Kei-Dei, kơplah mă linh jang Ƀok Kei-Dei tŏk plĕnh bơih, lu bơngai wei triu liơ? Bơ̆n ƀôh lăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei chih. Lei khan đang kơ lu linh jang 'lơ̆ng hơri păng wih tơ plĕnh đơ̆ng lu sư, lu bơngai wei triu oei pơma tơduă lu sư: Bĕ bơ̆n năm tơ pơlei Betlehem, chă lăng tơdrong mă Kră Yang Ƀok Kei-Dei 'nao roi kơ bơ̆n. Noh bơ̆n ƀôh những cái jơhngơ̆m khul bơngai wei triu. Ưh kơ hiơ̆, ưh kơ pơhơi tơdrong 'nĕ. Bơ̆n băt bơih khul bơngai wei triu. Minh 'nu bơngai wei triu, tơdrong triu noh wă khan tơdrong kơdih kơ hnam noh sư, kơdih kơ sư. Na bơ̆n ƀôh lơ tơdrong wei noh pơmat dêh. Kral, bơ̆n ƀôh nơ̆r chih lơ khan kral mă kral, lơ gleh dêh. Bơ̆n dang ei bơ̆n ƀôh thoi bơ̆n juăt wei bip. Bơ̆n ƀôh anih sư liơ, anih tep sư liơ. Pơmat tat dêh. Những cái sinh hoạt kơ pơmat tat dêh. Đak nhă, đak hum, tơmam sa, tơngiĕt tơngiot. Tơdrong tep noh ưh kơ thoi bơ̆n mă tep lăm hnam bơih. Yua tơdrong hli tơtăm. Na, khul bơngai triu noh ƀôh lơ khan kral mă kral ưh đei tep. Wei lăng triu sư, hơmơt kơ gơ̆p tơtông noh, hơmơt kơ tơmam bri sa noh. Mă lei kơplah sư kơtơ̆ng noh, sư chu kiơ̆ nơ̆r linh jang Ƀok Kei-Dei khan liơ? Sư pơđâu, bĕ bơ̆n. Noh mă nơ̆r mă trŭt inh hăm đăng bơ̆n. Wă khan sư ưh kơ hiơ̆, ưh kơ pơhơi ôh. Yak năm hloi tơdrong mă sư kơtơ̆ng noh. Pơm kiơ̆ hloi mă nơ̆r wơh noh. Noh khul bơngai mă wei triu noh. Năm ƀôh trong hla liơ? Na lu sư kơdâu brŏk tơ pơlei Betlehem. Ưh đei năm ngôi pơhơi, năm ngôi hiơ̆. Hăt hot dêh. Lei ƀôh tơdrong mă sư wei triu, sư anih wei triu noh ưh kơ jê̆ pơlei ôh. Lei bơ̆n kơ ưh băt mă wă khan dang yơ 'nâu, mă lei bơ̆n hlôh wă khan sư wei triu noh hơtaih. Lei sư ưh kơ năm đĕch. Lei kơdâu, kơdâu brŏk. Noh ƀôh jơhngơ̆m khul bơngai mă wei triu. Lăm noh ƀôh tơdrong mă khul lu ƀok pơtao gah lĕch. Bơ̆n kơ ưh băt mơ̆n wă khan lĕch noh đơ̆ng anih yơ, đơ̆ng pơlei kiơ. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei chih thoi noh đĕch. Tơdrong mă chă noh, bơ̆n ƀôh liơ, lăm hla ar nơ̆r Ƀok Kei-Dei chih liơ? Ngoi hơnglŏng. Hơnglŏng, Ƀok Kei-Dei tơƀôh ăn. Yua kơ sư noh bơngai hơgei noh, bơngai Yuăn krao khan nghiên cứu cái thiên văn học noh, sư ƀôh tơdrong 'nâu. Noh wă khan Ƀok Kei-Dei tơƀôh ăn tơdrong mă dấu hiệu tơdrong ei. Bơ̆n băt bơih đơ̆ng gah lĕch ataih dêh. Hiong jơ, hiong năr, hiong jên tơmam. Hiong lơ tơdrong dêh, Yuăn krao trả giá tơdrong noh. Ô, yak năm trong, hơmơt ƀơ̆p bơngai tơtông, ƀơ̆p bơngai ngơ̆r, wă lơ tơdrong dêh. Mă lei wă khan sư pơ̆n hŭt tơdrong noh, yua kơ wă chă Kră Yang Ƀok Kei-Dei, chă Kră Yang Yêsu. Kư̆m nhen thoi khul bơngai triu lei. Hŭt triu sư, chăng triu sư, bơ̆n kư̆m băt ôh, dôm yơ bơngai chă, dôm yơ bơngai wei triu lei, mă sư chăng triu lei bơ̆n kư̆m băt, noh wă khan 'bôh jơhngơ̆m sư noh, kơplah sư mă kơtơ̆ng noh sư yak sư năm kơtă lei. Noh jơhngơ̆m khul bơngai triu, kư̆m nhen thoi jơhngơ̆m khul mă 'bok tơ gah hơlĕch. Lei na mă tơdrong lu sư chă liơ, bơ̆n 'bôh lơ âu, bơ̆n 'bôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih khan liơ, chă, 'bôh, tơ'bơ̆p. Lơ âu khan, lu sư chă na 'bôh Mari hăm Yôsep păng 'bôh kon nge 'bĭch tơ kơpal 'ngiĕt kro. Wă đơ̆ng linh jang khan thoi yơ na lu sư 'bôh lơ âu khan hơdrin chă. Tơpă mơ̆n wă khan bơ̆n pơm sen na wă khan ô trôi trôi năm chă hmă chĕ. Mă tơpă chă ưh kơ 'bônh ôh. Năr măng dơ̆ng. Lơ tơdrong yuăn krao khan pơgăn, wă khan cản trở lu bơngai mă chă noh, mă lei yua tơdrong sư hơdrin đĭ jơhngơ̆m hiơ̆ na chă 'bôh. Mă khul lu 'bok jâu lei chĕ, ưh đei khan chă 'bônh hiôk ôh. Pơtao Hêrôt hil, tơdrong 'nâu tơdrong to, mă lei yua kơ sư đĭ jơhngơ̆m chă noh tơ'bơ̆p. Lei na nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih khan bơ̆n athei chă Kră Yang kơplah bơ̆n oei gơh tơ'bơ̆p. Tơpă kon bơngai bơ̆n, bơ̆n 'bôh lơ âu, mă khul bơngai triu, mă khul 'bok jâu, lơ bơngai nai. Lei bơ̆n 'bôh kơmil mă ưh kơ 'lơ̆ng bơ̆n 'bôh lu bu? Lu pơtao Hêrôt noh, lu thây chih hla ar noh. Lu bơngai mă chih hla ar sư băt, kơplah 'bok Hêrôt krao sư khan 'bok pơtao mă bơngai Yuđa noh tơpŭ tơ anih yơ, sư băt noh, sư nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih lăm pơlei Betlehem. Mă lei sư ưh kơ năm chă. Pơtao Hêrôt kư̆m ưh mơ̆n, pơtao Hêrôt khan athei wơh khul mă lu 'bok jâu noh, iĕm chă gô 'bôh kơ năm roi inh, inh năm kuh sư mơ̆n. 'Bôh wă khan, yuăn krao thái độ sư phara dêh. Bu mă chă Kră Yang noh wơh kơ bơngai nai? Ưh ôh, chă Kră Yang wă khan đơ̆ng kơdih akâu bơ̆n, đơ̆ng jơhngơ̆m bơ̆n chă Kră Yang. Noh 'bôh yuăn krao khan 'bar khul bơngai sư phara. Băt ră ưh kơ chă. Thoi lu bơngai chih hla ar sư băt ră. 'Bok Hêrôt kư̆m jê̆ ră, đơ̆ng Betlehem năm tơ Jêrusalem kư̆m jê̆ yoch, mă lei sư kư̆m ưh năm mơ̆n, sư wơh lu 'bok jâu chă. Noh tơdrong mă apinh 'Bok Kei-Dei gŭm bơ̆n. Lei 'bôh lơ âu tơdrong mă lu sư chă liơ. Sư chă 'bôh bơih, tơ'bơ̆p bơih, 'bôh lơ âu khan sư roi. Roi dôm tơdrong mă đêl sư kơtơ̆ng, đêl sư 'bôh, đêl sư tơ'bơ̆p. Lei na 'bôh lơ âu khan liơ, lơ bơngai ư-ang. Lei bơ̆n chĕng khul bơngai wei triu noh ră roi tơdrong hiôk hian noh ăn kơ bơngai nai noh ưh kơ 'bônh ôh. Yua băt bơih tơdrong arih sư liơ. Yuăn krao khan arih ưh kơ đei giá trị lăm xã hội tơ noh sơ̆. Lei gơ̆p xếp tơdrong jang noh gơ̆p khan xếp tơdrong jang nhen yuăn krao khan thấp hèn nhất. Wei triu wă khan tơdrong jang mă iĕ hloh, tơdrong jang mă luch hloh, ưh kơ bu 'maih. Na đơ̆ng lu sư noh ră roi tơdrong 'nao 'lơ̆ng noh, ră roi tơdrong hiôk hian noh, dah bơngai bơ̆n hmă wă khan hơnat dêh. Ô, bơngai pơdrŏng noh, bơngai hơgei, bơngai gơh arih wă khan, yuăn khan uy tín sư noh đei noh, sư roi noh lơ bơngai 'maih mơ̆ng 'maih kơtơ̆ng. Noh sư noh bơngai mă luch hloh, bơngai mă ưh kơ ră kiơ noh. Sư roi gơ̆p bơ̆n 'bôh lơ âu khan liơ, lơ bơngai ư-ang. Noh yua kiơ, yua sư đei kơdih sư, sư mơn, sư 'bôh, sư tơ'bơ̆p Kră Yang kơdih akâu sư. Lei na tơdrong wă khan nơ̆r pơma sư, tơdrong arih sư, tơ'bôh ăn bơngai nai. Noh ba hŏk inh kơdih hăm đĭ đăng bơ̆n. Tơpă wă đĭ đăng bơ̆n đei bơ̆n bơngai lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Mă đei bơngai ưh năm, ưh 'maih wă năm hơkŭm. Đei bơngai yơ kơ minh hơnăm, minh 'bar wơ̆t sư năm hơkŭm. Bơ̆n jô̆ khan bơngai lui Nôel. Nôel 'bôh năm hơkŭm, Nôel kơ 'bôh sư năm hơkŭm. Dah mă năr hơkŭm phĕt kiơ tih noh 'bôh bơih hơkŭm. Phŏ 'nah kư̆m ưh mơ̆n, wă khan tơ'bơ̆p sŏng sa, chơt hiôk sŏng sa đĕch, ưh kơ năm hơkŭm. Na mưh lei wă khan bơ̆n chă Kră Yang na tam tơ'bơ̆p ưh? Nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih khan liơ, bơ̆n athei chă Kră Yang kơplah mă oei, yuăn krao cơ hội bơ̆n gơh tơ'bơ̆p. 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n đei jơhngơ̆m pran na, 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n liêm akâu na, 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n lơ tơdrong na bơ̆n ưh mă chă. Bơ̆n hăt arih chơt hiôk teh đak noh, bơ̆n hăt chă tơdrong 'nâu tơdrong to lăm teh đak noh. Gô bơ̆n pă kĕ na kơ jĭ jăn na, pă gơh iung, pă gơh, pă wă khan pă gơh bơih, bơ̆n đei bơ̆n chă Kră Yang 'Bok Kei-Dei. 'Bôh lơ lu bơngai. Apinh 'Bok Kei-Dei mơnat ăn đĭ đăng bơ̆n. Bơ̆n chă Kră Yang, bơ̆n chă tơpă đĭ jơhngơ̆m bơ̆n. Thoi lu bơngai triu 'nâu, thoi lu 'bok pơjâu 'nâu tơ'bơ̆p Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n đei Kră Yang Yêsu Krist jing yŏng tơ'ngla pơgơ̆r bơ̆n bơih. Ưh sĭ khan ô bơ̆n hiôk kơdih kâu bơ̆n, bơ̆n lăp đŏng dih kâu bơ̆n đĕch ôh, mă lei bơ̆n athei roi tơdrong Kră Yang Yêsu ăn kơ bơngai nai. Bơ̆n 'bôh thoi pơyan 'nâu bơ̆n jô̆ khan, pơyan yuăn krao khan mùa yêu thương. Wă khan bơ̆n 'mêm mơnat ăn 'nguaih kơ yuăn krao tơmam bơ̆n, quà bơ̆n, na bơ̆n đei nơ̆r tơdrong yuăn krao chúc mừng, đei nơ̆r kơ pŭn hiôk dah mă đei nơ̆r roi tơdrong 'nao 'lơ̆ng ăn kơ bơngai nai. Noh minh drong kăl dêh. Cơ hội lăm jơ phŭt mă bơ̆n khan pơma khan ƀlŏk dơ̆r mă Nôel. Mă lei, mưh bơ̆n ưh kơ đei Kră Yang Yêsu lăm bơ̆n, bơ̆n hăm gơh roi bơngai nai? Yua bơ̆n ưh tim đei mơn yŏng kơ khan kinh nghiệm tơdrong lui bơ̆n. Bơ̆n tim mă yŏng kơ kinh nghiệm tơdrong mă hrih bơ̆n lăm Kră Yang Yêsu, bơ̆n hrih tơdrong noh lei bơ̆n roi bơngai nai. Hơnat. Bơ̆n hŏk iŏk kơmĭl lu bơngai wei triu noh lei, sư mơn, sư tơƀơ̆p, sư đei. Sư đei bơih lei na sư gơh roi ăn bơngai nai tơdrong mă hlĭch chrơp, tơdrong mă linh jang Ƀok Kei-Dei khan sư. Noh wă khan sư tơƀơ̆p yŏng kơ cách cá nhân sư hăm Kră Yang Yêsu. Ưh kơ thoi lu ƀok Hêrôt, ưh kơ thoi bơngai nai. Noh tơdrong mă kăl inh dih hăm đĭ đăng bơ̆n. Apinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm ăn đĭ đăng bơ̆n. Noh pơma yŏng kơ hăm thái độ bơ̆n thoi yơ, tơdrong mă Ƀok Kei-Dei ăn kơ lu bơ̆n 'nâu, tơdrong mă hiôk hian 'nâu, tơdrong 'lơ̆ng rŏ 'nâu, bơ̆n athei sơng iŏk. Ưh sĭ khan bơ̆n kơtơ̆ng, ưh sĭ khan bơ̆n ƀôh, bơ̆n athei sơng iŏk, wă khan bơ̆n lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu jing Ƀok dŏng pơklaih bơ̆n, pơtao bơ̆n. Tơ noh bơ̆n hrih băt klăh song kơ bơngai nai. Noh bơ̆n băt hrih băt bơnê ư-ang kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, na thoi khul bơngai mă wei triu 'nâu kư̆m thoi lu ƀok kơjâu. Ƀok kơjâu kơplah sư tơƀơ̆p Kră Yang mă liơ, sư pơyơ̆r tơmam mă sư đei. Noh tơƀôh kơ jơhngơ̆m 'mêm sư bơih lah, noh tơƀôh kơ đon lui sư bơih lah. Apinh pơi Ƀok Kei-Dei gŭm ăn inh dih hăm đĭ đăng bơ̆n wă bơ̆n hŏk iŏk kơmĭl đơ̆ng lu bơngai wei triu, hăm lu bơngai mă ƀok kơjâu. Ưh sĭ bơ̆n truh Nôel bơ̆n chơt hiôk sŏng sa hơdai đĕch, Nôel bơ̆n pơgơ̆p hơdai đĕch, Nôel yŏng kơ thông công dŏ bơngai, mă tơpă bơ̆n tam đei Kră Yang? Noh tơm mă hloh. Bơ̆n tam tơƀơ̆p ưh? Bơ̆n chă tam đei ưh? Noh mă kăl hloh. Apinh Ƀok Kei-Dei gŭm bơ̆n rim hơnăm mă Nôel noh, năm 'nâu kư̆m lei mơ̆n bơ̆n thoi yơ, apinh Ƀok Kei-Dei gŭm bơ̆n, noh wă khan bơ̆n wih bơ̆n băt. Tuch luch 'nâu mă kơ lơi yua. Khul bơngai wei triu noh đĭ jơhngơ̆m chă, sư ƀôh tơƀơ̆p. Noh wă khan lơi tơdrong mă sư chă. Ƀok kơjâu kư̆m lei lăi mơ̆n, chă pơmat tat, gleh glăn, chơ̆n nuih, tơƀơ̆p, ƀôh. Noh wă khan ƀôh tơdrong mă khul bơngai mă chă noh. Ưh sĭ đơ̆ng tơhoi bơ̆n ƀôh lơ khan lơ bơngai ư-ang. Lơ bơngai ư-ang. Lơ wă khan yua kơ ảnh hưởng đơ̆ng khul bơngai mă wei triu noh hei. Lei bơ̆n ưh băt mă wă jơ̆ noh lu mă ƀok kơjâu sư brŏk tơ dêh char kơdih, sư ră roi tơ noh dah thoi yơ, mă nơ̆r Ƀok Kei-Dei ưh kơ chih noh, nơ̆r ƀôh tơ khul bơngai wei triu wă khan gơ̆p ư-ang. Ư-ang yua kơ đơ̆ng lu sư ƀôh, sư băt, sư roi. Noh khan ƀôh kơ lơi yua kơ khul bơngai mă wei triu, lơi yua kơ khul mă ƀok kơjâu noh hei. Lei inh đĭ đăng bơ̆n, bơ̆n lơi yua thoi yơ? Kơplah bơ̆n chă ƀôh ƀơ̆p Kră Yang bơih, kơplah bơ̆n đei Kră Yang bơih, bơ̆n lơi yua tơdrong kiơ? Lơ đei mơ̆n nơ̆r Ƀok Kei-Dei đei chih lơ, lăm trong 16 truh trong 18, lăm hla ar Yôhan chăl 3 trong 16. Lăm hla ar Êsai 53, trong 3 truh trong 10. Mă 'nâu apinh đŏk bơ̆n ƀar trong, trong 5 hăm trong 6. Lăm Êsai chăl 53, trong 5, 6 pơma thoi âu: Đe ƀet sư rơka yua kơ tơdrong yoch lu bơ̆n, yua tơdrong kơnê̆ lu bơ̆n na đe pơjĭ sư. Yua kơ đơ̆ng sư chu đe phak na lu bơ̆n oei hiôk hian. Sư chu pŭ rơka wă kơ bơ̆n gơh klaih hiôk. Đĭ đăng lu bơ̆n thoi triu jrok trong, rim 'nu kiơ̆ trong dih, mă lei Kră Yang iŏk đĭ tơdrong yoch lu bơ̆n tơpŭ ăn kơ sư. Noh tơdrong lơi yua inh hăm đăng bơ̆n. Wă khan bơ̆n chă ƀôh Kră Yang Yêsu Krist bơih, bơ̆n lui sơng iŏk sư bơih, Ƀok Kei-Dei pơnat tơdrong yoch bơ̆n. Ƀok Kei-Dei jô̆ bơ̆n jing bơngai 'lơ̆ng, ưh sĭ yua kơ bơ̆n gơh, bơ̆n hơgei pran ôh, yua kơ pham kăp Kră Yang Yêsu. Ƀok Kei-Dei jô̆ bơ̆n jing kon Sư. Ƀok Kei-Dei ăn mă arih ling lang. Nhen thoi lăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei chih lăm hla ar Yôhan chăl 3 trong 16. Bơ̆n jing kon Ƀok Kei-Dei. Noh bơ̆n bơngai bu mă chă tơƀơ̆p Kră Yang tơpă. Apinh pơi Ƀok Kei-Dei oei tơgŭm đĭ đăng bơ̆n bơngai lui Ƀok Kei-Dei. Đei bơ̆n chă Kră Yang đei, tam tơƀơ̆p? Bơ̆n yŏng kơ cách cá nhân bơ̆n tam đei Kră Yang ưh? Dah ưh đei Kră Yang, bơ̆n chĕng thoi yơ? Bơngai bu mă đei Kră Yang bơih, sư đei tơdrong pŭn hiôk kiơ, ƀôh nơ̆r Ƀok Kei-Dei chih noh. Apinh Ƀok Kei-Dei ƀlŏk inh, apinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm ăn inh păng đĭ đăng bơ̆n lei mơ̆n, kơ apinh Ƀok Kei-Dei tuh pŭn hiôk ăn Nôel năm âu lăm tơdrong chơt hiôk Ƀok Kei-Dei. Apinh Ƀok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm đĭ đăng bơ̆n. Amen.